104 नम्बरला य्‍हाङला पुरानो तामाङ भजनरी 104 नम्बर मुला, दादी एप्सरी चा 18 नम्बररी मुबा भजन कोइ। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी भिबा वाइ कोसी य्‍हाङ प्रभुदा महिमा लइ। य्‍हाङला एप्सरी चा 50 नम्बररी य्‍हाङ दारेम जम्‍मान निसी कोइ, ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। चुलै ङाला सुगदोना येशूला महिमा लबारी। चुलै ङाला सुगदोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। दुःख सुख जेनोन थासै येशूला बचन सेम लसी। नाम्‍सा किम जासे तेतासे जम्‍मासे ङादा थासैनोन। दुःख सुख जेनोन थासै येशूला बचन सेम लसी। नाम्‍सा किम जासे तेतासे जम्‍मासे ङादा थासैनोन। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तासी, येशूला मायादा ढन्‍तासी। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तासी, येशूला मायादा ढन्‍तासी। येशूसे लाबाको उल्टा, नचिचिबारी थेदा नख्रुङ्तासी। येशूसे लाबाको उल्टा, नचिचिबारी थेदा नख्रुङ्तासी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चुसेम न्‍हङरी तुगु थानासी। थेसेन सुङ्बा छोन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेन्‍ना लसी। येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चुसेन न्‍हङरी तुगु थानासी। थेसेन सुङ्बा छोन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेन्‍ना लसी। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तासी, थेला मायादा ढन्‍तासी। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तासी, थेला मायादा ढन्‍तासी। येशूसे लाबाको उल्टा, नचिचिबारी थेदा नख्रुङ्तासी। येशूसे लाबाको उल्टा, नचिचिबारी थेदा नख्रुङ्तासी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। चुलै ङाला सोतेधोना येशूला महिमा लबारी। चुलै ङाला सोतेधोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी। हालेलुया। साँच्‍चिन ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी सोबारी। जम्‍मा जन्‍दा साँच्‍चिन थार्बा पिन्‍बा येशूरी विश्‍वास लसी सोबारी ह्राङनीसे पक्‍का निर्णय लसी गो। हालेलुया। दारेम यो य्‍हाङगदे चु धुइरी तामाङ भजन 8 नम्‍बरला तामाङ वाइ कोसी प्रभुदा मैकोला आछैनन य्‍हाङ। है, जम्‍मान जनासे। सालुगुले जुजु आले नाना, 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 दाइ तामाङीलाई मानसी। रंग ह्राङनीदेन छ्‌याम ल्‍हुनु चिसीनम जब जब सङग्‍युर खइमा न्‍हजी। ओ सानो गोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिक दइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम ल्‍हुनु चिसीनम जब जब सङग्‍युर खइमा न्‍हजी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागि, परबाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एबाला तान्‍दा खुबारी, जम्‍बुलिङला कोलोरी। ओ जम्‍मान य्‍हुलबाला लागि, परबाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एबाला तान्‍दा खुबारी, जम्‍बुलिङला कोलोरी। केवाकिन चिमा येशूसे य्‍हाङदा चारचुनी चारचुनी पिन्‍ना बारी। केवाकिन चिमा येशूसे य्‍हाङदा चारचुनी चारचुनी पिन्‍ना बारी। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिक दइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम ल्‍हुनु चिसीनम जब जब सङग्‍युर खइमा न्‍हजी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। तिरेमा किन मागेवारी येशूला सङग्‍युर तुमडानासी। एनासे विश्‍वास लसामी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। ओ तिरेमा किन मागेवारी येशूला सङग्‍युर तुमडानासी। एनासे विश्‍वास लसामी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। नरकला थोरी आनाना। स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी, य्‍हुल्‍सारी निखमला। नरकला थोरी आनाना। स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी, य्‍हुल्‍सारी निखमला। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिक दइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम ल्‍हुनु चिसीनम जब जब सङग्‍युर खइमा न्‍हजी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। खैते बचोदम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। हालेलुया। साँच्‍चै ङाइ देबा चुदा ह्राङनीदा थेना लइ म्‍हन्‍जी। हालेलुया। तिरेम किन्‍बा केवारी येशूला सङग्‍युर थुम ढन्‍सी थेरी विश्‍वास लसम चा य्‍हाङ चा जम्‍मान स्‍वर्गरी ह्रुप तला भिसी सुङ्बा तजी। ह्राङला परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै, थुजेछे धन्‍यवाद तगै। अझै य्‍हाङला तामाङ भजन 12 नम्‍बरला व्‍हाइ गोइ, आमासे टुहुरा ख्लासैनोन, आबासे टुहुरा ख्लासैनोन गाते ज्‍यना माया लजी प्रभु येशूसे। हालेलुया। आमासे टुहुरा ख्लासैनोन, आबासे टुहुरा ख्लासैनोन, आमासे टुहुरा ख्लासैनोन, आबासे टुहुरा ख्लासैनोन। गाते ज्‍यना माया लजीसे, खाइमै गे बारी आखम्‍बा। गाते ज्‍यना माया लजीसे, खाइमै गे बारी आखम्‍बा। जिन्दगी भर एदा तेन्‍सैनोन, आसेना खाइमै आछाङ्बा। जिन्दगी भर एदा तेन्‍सैनोन, आसेना खाइमै आछाङ्बा। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खाइमा ग्‍युरो खाइमा घन। गिला ग्‍यालामरी खाइमा मग्‍युरो खाइमा मगन। जम्‍बुलिङला कनगोनी खालङ तामन निसैनोन। जम्‍बुलिङला कनगोनी खालङ तामन निसैनोन। अबाङला माया आयाङना सदन मुबङला सेवा थानादन। अबाङला माया आयाङना सदन मुबङला सेवा थानादन। हदबलगे वाङाला मी सेरगै बरगै नमनोनोनम। हदबलगे वाङाला मी सेरगै बरगै नमनोनोनम। गङसाला जुनी मागा येशूला माया यङमागा। गङसाला जुनी मागा येशूला माया यङमागा। सिसी जिन्दबाङला सेमडै दिलाइला दोला बिबागम। सिसी जिन्दबाङला सेमडै दिलाइला दोला बिबागम। Ngala jo manani ji adana, kila kaji emi kalasi. Ngala jo manani ji adana, kila kaji emi kalasi. Burmela lani angalasi, dobo dobi baba miluina. Burmela lani angalasi, dobo dobi baba miluina. Yulu sana yala yala tanagi, jambuling alona chorondagi. Yulu sana yala yala tanagi, jambuling alona chorondagi. Yulu sana yala yala tanagi, jambuling alona chorondagi. हालेलुया। साँच्‍चिन प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङनोन य्‍हाल य्‍हाल तना य्‍हुल्‍सा बेनागन छोर्ना लबारी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। चु जम्‍बुलिङरी आबा आमासे आलबा मायादा प्रभु येशूसे तिनी य्‍हाङदा लमुला। चु माया जम्मानसे घोतोःला। हालेलुया। दारेम य्हाङ चु धुइरी दोःसी 17 नम्बर, 39 नम्बरला तामाङ भजनको है य्हाङ जम्मान ढिक्सी सोन्बो प्रभु येशूदा डम्बु राप्सी फ्याफुल्ला। ह्राङनीला जुन जुन ग्लारी मुला, ह्राङनीला छ्या राप्सी, डम्बु राप्सी है, गिटार राप्सी तोला मैकोलाई। शम्भो प्रभु येशूला डम्बुरा सिद्ध्या बुल्ला। शोभा प्रभुदा, तुझे नगरी दिनमुला। शम्भो प्रभु येशूला डम्बुरा सिद्ध्या बुल्ला। शोभा प्रभुदा, तुझे नगरी दिनमुला। Maka chumba dondongori, chua jambu lingari mi. Ngamu bajai mangkomori, ngamu bajai tungalari. Maka chumba dondongori, chua jambu lingari mi. Ngamu bajai nangdomori, ngamu bajai tungalari. Prabhu Yeshu dangai sabi, tande gana tadi sukari. Prabhu Yeshu dangai sabi, tande gana tadi sukari. सुर्दाला आदो, सेमरी दुङ्गाला म्‍हना आदो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन बेदन विश्‍वास लउ। तत सुर्दाला आदो, सेमरी दुङ्गाला म्‍हना आदो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तेला विश्‍वास लउ। एला सेमला दुमल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एता ग्‍लादाला। एला सेमला दुमल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एता ग्‍लादाला। जम्‍बो प्रभु येशूदा, डम्‍बुरा बसी क्या फुल्‍ला, जम्‍मान सिसोबा प्रभुदा, सुसे नगरी देन मुला। जम्‍बो प्रभु येशूदा, डम्‍बुरा बसी क्या फुल्‍ला, जम्‍मान सिसोबा प्रभुदा, सुसे नगरी देन मुला। हालेलुया। य्हाङला छोन्बो प्रभुदा डम्बु राप्सी फ्याफुल्ला, चु सेम न्हङरी थेदा ढिन्मुला। साँच्चिन धन्दा सुर्दाला आदु है, सेमरी दुङाल म्हनादु, येशू ख्रीष्टरी विश्वास लउ। दुङाल शान्ति चा जम्मान सल्दाला, स्वर्गरी य्हाङदा ग्लादाला। हालेलुया। तिनी चु वाइ सन्मान लस्युबा य्हाङला लागिरी सन्स्युबा य्हाङला ज्योज्यो नाना आङागदे प्रभु येशूदा विश्वास आलबा आबा आमागदे मुला भिसम ह्राङसेनोन विश्वास लस्युगो येशू ख्रीष्टरी, स्वर्गला थे ग्याम चुङ्स्युगो, स्वर्गला य्हुल्सा निबा लागिरी तयार तस्युगो भिबा ङन्ना बिन्ती मुला। दारेम य्हाङ चु धुइरी य्हाङला छोन्बो परमेश्वरदा आराधना लइ, आराधना लबा लागिरी य्हाङला चुरी वाइ है, आराधना लबा य्हाङला, के अरे, इसाक तामाङदा चु समय ङाइ दोन्गे, य्हाङला गुङरी आराधनारी डोर्याब लस्युला। जम्मान दुगुदा लास्सो फ्याफुल्ला, ख्रीष्ट येशून थान्जी जय मसीह मुला। फेरि कुनै ह्राङनी जम्मान दुगुदा स्वागत मुला तिनीला चु आराधना सेवारी है। दोःसीनोन थेको य्हाङनी वाइदुगु गोबान प्रभुदा प्रशंसा लइ, वाइगुलाई है। साँच्चै नै आराधना चा परमेश्वरला सेमला ताम हिन्ना है। परमेश्वरसे म्हाइबा खालला थे जुन सेम मुला नि, थे सेम चा तिनी परमेश्वरसे य्हाङला सेम म्याङ्तोःला। हालेलुया। सब समय, हरेक समय परमेश्वररी आनन्दित तबान अनि प्रभु येशू ख्रीष्टदा प्रेम लबान, अनि ख्रीष्ट येशूला पवित्र जति पनि योजना गेदुगु मुला, थे गेला लागिरी ह्राङसे, य्हाङसे, य्हाङ दुगुसे, य्हाङला ल्हुइनोन है अर्पण लबा जीवन शैली चाहिँ आराधना हिन्ना। हालेलुया। हालेलुया। थेन्दा बेलामा चुरी वाइसे भिमुला कि खालै आरे जम्बुलिङरी म्हिलुइदा थार्बा पिन्बारी, येशूरी विश्वास लसामी म्हिलुइ दोला स्वर्गरी। साँच्चै नै चु जम्बुलिङरी च्याग्यो भिसम ख्रीष्ट येशू बाहेक खाल्सेनोन थार्बा पिन्बारी आखम है। हालेलुया। साँच्चै नै प्रभु आबादा मोइगो तगै। थुर्को य्हाङनी चु धुइरी य्हाङ दुगुला जम्मान चु कोठा दुगुग्यामसे य्हाङला सेमहेन्सेन है प्रभुदा मोइगो लइ। य्हाङला स्युबा कोठादा परमेश्वरला महिमासे भरब तन लइ। हालेलुया। हालेलुया। आमेन। थेप्गौ, य्हाङनी चु धुइरी चु वाइ गोइ है, चु मोबाइल एप्सरी चा 25 नम्बररी मुला, भजन दुगुरी चा 100, थेह्रङ्बान 16, 17री ग्यार मुला है, ह्राङनी चाहिँ च्यास्युगो। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिदोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिदोला स्‍वर्गरी। तिरेम किन्‍बा त्यो ल्‍हुइदा बेर्दै खेरोरी। तिरेम किन्‍बा त्यो ल्‍हुइदा बेर्दै खेरोरी। आमेन। सृष्टिकर्ता परमेश्वरदा चुसेम न्‍हङरी तुम ताङ्गे। सृष्टिकर्ता परमेश्वरदा चुसेम न्‍हङरी तुम ताङ्गे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍लाह पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ, ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍लाह पिन्‍ना प्रभु येशूसे। धिनबा माया लसी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। धिनबा माया लसी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। जम्‍बुलिङरी सोनेबर इलाजरी पिन्‍सी भ्रइ। ओ, जम्‍बुलिङरी सोनेबर इलाजरी पिन्‍सी भ्रइ। चुदे ज्‍यबा म्‍हिगदेसे येशू प्रभुला मैगुलाई म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसमी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। साँच्‍चीनै प्रभु आबा, ह्राङथोरी विश्‍वास जम्‍बुलिङरी प्रभु आबा, माया लबा ह्राङसे गेदेदा। जम्‍बुलिङरी भन्‍दा दया लबा ह्राङसे गेदेदा। खालै आरे जम्‍बुलिङरी, ओ भन्‍दा सुनी सुनेर माया लबा परमेश्‍वर। यस्तो रङ के दिन प्रभु, ओ स्वर्ग प्रभु येशू, तिनी जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी ह्राङ बाहेक अर्को खालैनोन आरे। तिनी ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी ङन्‍से थार्बाला ग्‍यालाम याङ्बा मुला। ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा ङन्‍से तिनी सत्‍यला ल्‍हुइ याङ्बा मुला प्रभु आबा। थेतबासे लमा प्रभु आबा, जम्‍बुलिङरी सोनेबर ङनी तिग्‍सीमान ह्राङला मोइको लला प्रभु आबा। चुदे ज्‍यबा म्‍हि ल्‍हुइ याङ्सी प्रभु येशू ह्राङदा मोइको लला। प्रभु आबा, ह्राङदा मोइको तगै। प्रशंसा तगै। ताप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍लाह पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ, ताप्‍बा दुबा आत्‍मादा सल्‍लाह पिन्‍ना प्रभु येशूसे। धिनबा माया लसी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। सच्‍चिन सत्‍य माया पिन्‍सी ङादा। ह्राङसे खाइमै आशिकला माया ङादा पिन्‍ना। जुगजुगला माया ह्राङसे ङादा पिन्‍ना आबा। ओ। सल्लायारे जम्बुलिङरी मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। सच्‍चिन चु जम्बुलिङरी खालैनोन आरे मिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी प्रभु। मिलुइदा उद्धार देन मुक्ति पिन्‍बारी। प्रभु येशू नामदा विश्वास लसी जम्‍मान म्‍हि स्‍वर्ग निला प्रभु। ओ प्रभु नामदा मै गोलाला मै। ओ मिलुइदा स्‍वर्ग रे। प्रभु येशू एदा विश्वास लसी स्‍वर्ग दोन बात प्रभु। ह्राङदा धन्यवाद मुला जुज्‍या बदुइला लागि। Kiwa kiwa duna ngada juni binti Yesuse. Ina biswas na nasi harba yam di chulwisi. Kiwa kiwa duna ngada juni binti Yesuse. Eda biswas lagasi, harba yam di chulwisi. Daya maya, nana nasi, jambuling ripe tani. Daya maya, nana nasi, jambuling ripe tani. Lapsi chiba chul simna, salva dini pe tani. Lapsi chiba chu simda, salva dini bin kadi. Kiwa kiwa tuna kada, juni bindi Yesuse, ina bisa sada si, tarva yang ki churi se. प्रभु, यदा विश्वास रखने पाप बंदा क्या होगा? धर्म दिन जुनेला। Kursi chiba, tanda luise, janti ni sakela yalam. Yeshula waiko ban, brala jayen cho yalam. Janti Yeshula. Yeshula mai mala waiko ban, brala. Brala jayen cho yalam. Oh, Yeshu. Kiwa kiwa duna ngada, juni binti Yesuse, ina biswas lagasi, tarva yang chichulise. Kiwa kiwa duna ngada, juni binti Yesuse, ina biswas lagasi, tarva yang chichulise. ओ प्रभु आबा, साँच्‍चीनै प्रभु आबा, एला महिमा, एला प्रशंसा। तिनी ङनी ग्‍लाप्‍सी चिबा चु आत्‍मासे चु ल्‍हुइसे साल्‍बा याङ्बा मुला, थार्बा याङ्बा मुला, शान्‍ति याङ्बा मुला, उद्धार याङ्बा मुला, जुन उद्धार पिन्‍बा ग्‍यालाम चा ह्राङ येशून हिन्‍ना। तिनी जम्‍बुलिङरी प्रभु ङनी ग्‍यालाम थोर्सी चिबा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु थे ग्‍यालामरी लोरेमा स्‍युजी प्रभु आबा। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे प्रभु आबा। दया माया लसी मान चु जम्‍बुलिङरी प्रभु आबा ह्राङसे ङन्‍दा साँच्‍चै नै ल्‍हानान ल्‍हानान माया लसी स्‍युजी। ङन्‍दा पापग्‍याम ह्राङसे ङन्‍दा छुटकारा लसी स्‍युजी प्रभु आबा। ङन्‍दा प्रभु केवा केवा धोना जुनी पिन्‍बा ह्राङ येशू येशू। जुन जुनी चा खैमैनोन नाश आतबा जुनी हिन्‍ना। जुन जुनी चा छोन्‍बो जुनी हिन्‍ना, अनन्तताधोना जीवन, जीवन पिन्‍बा, चु ल्‍हुइ पिन्‍बा ह्राङ प्रभु आबा हिन्‍ना। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै प्रभु आबा, चुदिरी। साँच्‍चै नै ङन्‍दा चु ल्‍हुइहेन्‍सेन, सेमहेन्‍सेन प्रभु, ह्राङदा प्रशंसा लला। ह्राङदा मोइगो लला प्रभु आबा। ओ, ह्राङला थे खाइमै आजिन्‍बा दयामायाला लागिरी, खाइमै आजिन्‍बा थे ह्राङला अनुग्रहला लागिरी प्रभु आबा, ङनी साँच्‍चै नै प्रभु ह्राङथोरी भर परब तबा हिन्‍ना प्रभु आबा। ङन्‍से जुन आशा याङ्बा मुला प्रभु आबा, थे आशा आशारी ङन्‍से गाबा मुला प्रभु आबा। प्रभु आबा ह्राङदा ओ स्वर्गीय जान्छे आबा, तिनी ङन्‍से निर्णय लसी जिन्‍बा मुला ह्राङथोरी सोबाला लागिरी। नाम्‍सा दिम जासे भन्दा तेसैनोन तापनि, दुःख सुख जेनोन तासैनोन तापनि प्रभु आबा, ह्राङ पवित्र आत्मासे प्‍लिङ्तासी ह्राङलान मायादा ढान्‍दासी प्रभु आबा, ह्राङसे लबा थे कबुलदा ढान्‍दासी खाइमैनोन आम्‍लेना प्रभु आबा, दाया बाया जना ह्राङलान छान्‍दा प्रभु ङन्‍से तोर थीसी मान मुला, जम्‍बुलिङ ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबान मुला प्रभु आबा, ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबान मुला प्रभु आबा। ह्राङला प्रशंसा तगै चुदिरी प्रभु आबा, ह्राङला प्रशंसा तगै, प्रशंसाला योग्य, आराधनाला योग्य प्रभु आबा चा ह्राङलान हिन्‍ना। ह्राङला छानरी साँच्‍चै नै ङन्‍से चु फुल्‍बा जम्‍मान मोइगो प्रशंसा, आराधना प्रभु ह्राङदान सदन सदन तगै भिबान चु प्रशंसा ह्राङला छानरी ङन्‍से फुल्‍ला। येशूला छानरी। आमेन। धन्यवाद य्‍हाङला स्याप्‍दा। परमेश्‍वर मोलम सुकाइ तिनीला चु वचन, के अरे, प्रभुला छान्‍दा थिबारी आराधना लबा, जय जयकार लबारी य्‍हाङदा रो लजी। साँच्‍चिन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ आराधना लजी ता परमेश्‍वर आबादा थीबा य्‍हाङला जीवन जम्‍मा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍बा चु गेदाङ य्‍हाङसे लजी। प्रभुदा धन्यवाद तगै। दारेम य्‍हाङ चुदिरी परमेश्‍वरला छन्‍बा वचन य्‍हाङ सन्‍मान निचला। य्‍हाङ। विजयला जिना। विजयला नि। य्‍हाङला तिनी चु तामाङ सेवारी य्‍हाङ चुदिरी परमेश्‍वरला वचन सान्‍बार नि थेभन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङला चुरी विजय सर, विजय तामाङ भिबा सर मुबैना य्‍हाङला चुरी। हालेलुया, विजय सर। तिनीला तामाङ य्‍हाङला वचनना लागिरी प्रार्थना लसीगो। तिनी वचन बाबा य्‍हाङला ढुन्‍बो, य्‍हाङला परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बाबा ढुन्‍बो लागिरी प्रार्थना लसीगो। विजय मोक्तान तामाङ य्‍हाङला। अब लाइर मुस्‍योला ह्राङसे समय किन्‍सीगो। जय मसीह। जय मसीह। हेलो, जम्‍मान जना चुदिरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनना लागिरी प्रार्थना लसेला मुला। आमेन, य्‍हाङ लसेला मुला। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा, परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा। अनि चु धुइ, चु समय प्रभु, अनि प्रभु जति जना प्रभु चु जुम संगतिरी जोडब तबाला मुला, अनि जम्‍मान जनादान परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै, औ प्रभु, ह्राङला चु जुन मुख्य भागले अनि जुन जीवन वचनना समय प्रभु, औ परमेश्‍वर जुम, अनलाइन जुम संगतिरी जोडब तबाला मुला। औ प्रभु, साँच्चै नै जुन, औ कोलसे जुन जासे बाबान मुला, औ परमेश्वर आबा, थे जाला जीवनरी परमेश्वर आबा ह्राङसे, औ प्रभु, थे वचन जुन आवश्यक मुला तिनीला लागिरी थे वचन चा ह्राङसे पिन्‍सी जिन्‍बाला मुला परमेश्‍वर आबा। औ थे वचन पाङ्बाला लागिरी औ थे जाला जीवनरी ह्राङसे सहायता लसी पिन्‍गो, औ रो लसी पिन्‍गो परमेश्‍वर आबा। औ प्रभु, थे वचन ङ्‌यान्‍ना ङ्‌यान्‍नान ङन्‍ना जीवनरी चा तिनी साँच्‍चै नै मोलाम याङ्तोःबाला मुला। अनि प्रभु, साँच्‍चै चङ्गाई छुटकारा आतोःबाला मुला। औ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद। औ प्रभु, साँच्‍चै नै ह्राङसे मोलाम पिन्‍सी स्‍य्‍हूगो भिबान बिन्‍ती लला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। एकदम ल्‍हानान धन्‍यवाद य्‍हाङला विजय सरदा। चु धुइरी चा य्‍हाङला वचन धुइ य्‍हाङला कोइनुनिया मण्‍डली य्‍हाङला दाप्पा खेलग्‍याम फेप्‍खबा य्‍हाङला मंगल लोप्चना स्यादा गाइसो समय दोन्‍जी ह्राङसे किन्‍सीगो लास्सो फ्याफुल्ला। जय मसीह, ह्राङदा स्वागत है य्‍हाङ तालिरा। जय मसीह लास्सो। चु धुइरी य्‍हाङ जम्‍मान अनलाइनरी स्‍य्‍हूबागदे, फेसबुक लाइभरी स्‍य्‍हूबागदेदा येशू ख्रीष्‍टला छानरी जय मसीह मुला। तिनी चा परमेश्‍वरला बचन शीर्षक ङाइ भबाला मुला। चु चा नेपालीरी पाङ्दोमा बोल्‍छे परमेश्‍वरला बचन, परमेश्‍वरको वचन लिनु। तामाङरी पाङ्दोमा परमेश्‍वरला बचन किन्‍गो। य्‍हाङगदे कति चोटि परमेश्‍वरला बचन किन्‍बारी गाह्रो तजिम। परमेश्‍वरला बचन भिबारी किन आखम्‍बा, घो आखम्‍बा, पुइ आखम्‍बा तसी चिजिबा तमुला। तिनी चा य्‍हाङदा परमेश्‍वरला बचन चा तिग कुल्‍बुकेन मुला, तिग चा य्‍हाङदा लोप्‍बुकेन मुला, थे चा य्‍हाङसे जरुरी लोप्‍तोःला। य्‍हाङ आलोप्‍नी भिसम य्‍हाङ जैलेन लोप्‍बा म्‍हिगदे चा ततोःला। खाइमान म्‍हिदा लोप आखम, खाइमान य्‍हाङ अगाडि बढ्दी आखम। अगाडि बढ्दी भिडी चा य्‍हाङसे तिग लतोःला भिसम परमेश्‍वरला बचनदा चा सेम न्‍हङरी थान्‍तोःजी। य्‍हाङला सेम न्‍हङरी परमेश्‍वरला बचन थान्‍आम्‍जी भिसम य्‍हाङ जैलेन विजय तला, ढाला। अर्कोदा य्‍हाङसे ढाखम्‍ला, दुष्‍ट शैतानदा ढाखम्‍ला। थेह्रङ् आलनी भिसम चा परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङला सेम न्‍हङरी थान्‍आम्‍नी भिसम य्‍हाङ भ्रेला। य्‍हाङला शक्ति, य्‍हाङला तागत, य्‍हाङला उजु भरोसा जम्‍मान थे बचनरी मुला। परमेश्‍वरसे चा ङाला बचन तिग लउ भिमुला भिसम मारला सिक्री ह्रङ् लसी खारेरी खन्‍सी थान्‍हो। मारला औंठी ह्रङ् लसी याजुम्‍बीरी पान्‍गो। एला तिङ न्‍हङरी थान्‍हो भिसीमाम हितोपदेशला पुस्तकरी य्‍हाङदा लोप्‍बाला मुला, पाङ्‌बाला मुला। थेह्रङ् तसी य्‍हाङ चा खाह्रङ्बा तमुला, दान्‍दे य्‍हाङला विश्‍वासीगदे चा कुलुलु ह्रङ्बा तमुला। लाटोकोसेरो। नेपाली भाषारी पाङ्बा लाटोकोसेरो, कुलुलु। कुलुलु भिबा चा थेसे जिउ खाइमान आदो, तर थोबो जे केप्लिक दोःसी च्‍याला। थोबो चा फनफन घुम्‍दिला। य्‍हाङला विश्‍वासीगदे जिउ घुम आतिबा, संसाररीन चिजिबा, थोबो जखेन फार्दिङसी चिबा। तिगै तजी भिसम फेरि फ्‍लिक दोःसीमाम थेपट्टि संसारपट्टि निबा विश्‍वासीगदे तजी मुला। तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला बचन भबान मुला। हिब्रूला पुस्तक, नयाँ नियम, हिब्रू 5 अध्याय, चु 11 हेन्‍से 14 पदधोना मुला। हिब्रू 5 अध्याय 11 हेन्‍से 14 पदधोना मुला। चु ङाइ नेपालीरी मुला ङाला बाइबल। ङाइ नेपालीग्‍याम पढ्दिला, जम्‍मालान लागिरी। चुरी चुह्रङ् भिबाला मुला। तोरसे शीर्षक चाहिँ च्याजी भिसम पतनबाट बच्ने चेतावनी। यस विषयमा हामीलाई भन्नु त धेरै छ, तर बुझाउनु गाह्रो छ, किनकि तिमीहरूको सुन्ने शक्ति मन्द भएको छ। किनकि यतिको समयसम्म त तिमीहरू शिक्षक भइसक्नुपर्ने थियो, तर अझै पनि तिमीहरूलाई कसैले परमेश्वरको वचनको आधारभूत शिक्षाहरू सिकाउनुपरेको छ। तिमीहरूलाई खँदिलो भोजन होइन, तर दूध चाहिन्छ। दूध मात्र खाएर बाँच्ने मानिस चाहिँ धार्मिकताको वचनमा निपुण हुँदैन, किनकि त्यो बालकै हुन्छ। खँदिलो भोजन त परिपक्व मानिसहरूको निम्ति हो, तिनीहरूको मानसिक शक्ति निरन्तर अभ्यासद्वारा असल र खराब छुट्याउन सक्ने भएको हुन्छ। आमेन। चुरी य्‍हाङसे दान्‍दे पढ्दिन आदिनन कदेसे भोजिन्‍जी। चु तिग भिबाला मुला भिसम, हिब्रूला चु लेखकसे हिब्रूला बचन चु तङ गिक धुइरी हिब्रू विश्वासीगदेदा चुरी भ्रिबाला मुला। चु हिब्रूला, हिब्रूगदेदा जखेन आहिन, चु यहूदीगदेदा जखेन आहिन। तिनी चु समयरी, चु धुइरी, चु जमानारी चु बचन त य्‍हाङगदेदान तजी मुला, य्‍हाङगदेदान लग्‍दिजी मुला। चुरी चा भिमुला, तिनीधोनाम एनीगदे तिग ततोःबा? दोःसी जिन्‍तोःबा। एनीगदे शिक्षक ततोःबा, मास्टर दोतोःबा, पास्टर दोतोःबा, अगुवा दोतोःबा। तर एनीगदे अझै, एनीम तिग तजी मुला? म्‍हिसे लोप्‍गै ङादा, अझै लोप्‍गै, अझै ङा लोप्‍तोःला, अझै ङाइ आसेजी। ङाम अझै बालक मुला, ङाइ तिगै आखम। ङाम चुनोन थिआखम, ङाम चुनोन लआखम भिसीमाम य्‍हाङगदे अझै बालक दोसी चिजी मुला। चुरी चा हिब्रूला पुस्तकरी चा तिग भिबाला मुला भिसम, एनीगदेम सिएतोःबा, एनीगदे ङजङ ततोःबा, बढ्दितोःबा, जैलेन बालक दोसी चिआतोःबा भिसीमाम लोप्‍बागेन मुला। चु 12 पदरी चा, तोर्सेपट्टि 11 पदरी च्‍यामा बोल्‍छे चा चु धुइधोनाम एनी, एन्‍ना थे ङ्‌यान्‍बा शक्ति तिग्‍दा थे बन्द तजिम। एनीगदे ङ्‌यान आखम्‍बा, एनीगदे अगाडि बढ्दी आखम्‍बा भिसीमाम चुरी पाङ्बागेन मुला। अनि मार्से 12 पदरी खमा, किनकि यतिको समयसम्म त तिमीहरू शिक्षक भइसक्नुपर्ने थियो। य्‍हाङगदे चाहिँ तिग दोतोःबा? अगुवागदे दोःसी, दोःसिन्‍तोःबा, अगुवा तजिन्‍तोःबा, अगुवा दोःसीमाम मण्‍डली स्थापना लसी, चर्चगदे स्थापना लसी, ग्‍ला ग्‍लारी निसी म्‍हिदा प्रचार लसी भ्रतोःबा ततोःबा धुइरी अझै य्‍हाङ तिग तजी मुला? ङ्‌हे थुङ्सी चिजीबा। स्‍य्‍हान्‍दो चिज य्‍हाङसे चखम्‍बा आरे, तर परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा चुह्रङ् सुङ्जी मुला कि एनीगदे अगाडि बढ्दिउ, अझै अगाडि बढ्दिउ, अझै लोप्‍गो, अझै म्‍हिदा लोप्‍सीमा भ्रउ। क्‍याखर कि वाइ गोबा मुला, विश्‍वासीसे येशू पायो, अरू त के चाहियो भिबा वाइ मुला माले। य्‍हाङसे चा त्यो वाइ तिग लसी गोतोःजी? येशू याङ्जी, ला पोका ब्‍याङ्जी भितोःजी। य्‍हाङगदे दान्‍दे परमेश्‍वर याङ्सी य्‍हाङला ला, पोका, धन्‍दा, तुन्दुर जम्‍मान ब्‍याङ्सीमाम य्‍हाङ परमेश्‍वरला अगाडि हजिन्‍बा य्‍हाङ कोल ढुकुगदे जैलेन थे सधैँला उजुरी चिसी आत। सधैँ य्‍हाङ दुःख याङ्सी पीर तसी जैलेन म्‍हिसे ङादा प्रार्थना लपिन्‍गै, म्‍हिसे ङादा उजु लपिन्‍गै भिसीमाम य्‍हाङ चिसी आत। य्‍हाङ चा दरेम सिएसीमाम अर्गुदा अगाडि बढब लसी अर्गुदा य्‍हाङसे प्रोत्साहन पिन्‍सी अनि अर्गुदा लोप्‍सी भ्रतोःबा धुइ मुला चु बेल्‍दी चा। येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङदा चुह्रङ् भिसी लोप्‍बागेन मुला। चु बचनरी चा य्‍हाङदा तिग भिबागेन मुला भिसम एनीगदे लोप्‍सी भ्रउ, लोप्‍सी आचिउ। लोप्‍तोःला, तर लोप्‍बाहेन्‍दे तिग लतोःजी? अर्गुदा लोप्‍सी भ्रतोःला। जैले लोप्‍बाला लोप्‍बान, लोप्‍बाला लोप्‍बान लजी भिसम काम आरे। थे बालबासे दम्‍बली ओजो बुलुङ चबराङ, बालबासे ते ओजो बुलुङ चसीमाम, उतली चसीमाम चप्पला चप्पन, चप्पला चप्पन, चप्पला चप्पन लसी लास्टरी बालबा फेक थिसी सिबा मुला रो, फो थिसी सिबा मुला रो। थेसे लोभ लबा ते चप्पला चप्पन, स्‍य्‍हान्‍दोदा आपिन, थेसे एकोहोरो चप्पला चप्पन। थेतसी य्‍हाङ चा चप्पला चप्पन आहिन, य्‍हाङसे अर्गुदान पिन्‍तोःजी। पहिलो कोरिन्थी 3 अध्यायला 2 पदरी चुह्रङ् भिमुला, मैले तिमीहरूलाई दूध खुवाएँ, खँदिलो पदार्थ होइन, किनकि तिमीहरू त्यसको निम्ति तयार थिएनौ अनि अझ पनि छैनौ रो। पावल चाहिँ चुरी तिग भिबागेन मुला। एनीगदेदा ङाइ ङ्‌हे पिन्‍जी। एनीगदेदा ङाइ मकै मोठे रोसी पिन्‍आखम्‍नी। एनीगदे जैलेन ते ङ्‌हे थुङ्सी जे चिबा म्‍हिगदे हिन्‍ना भिसीमा पावलसे कोरिन्थीला विश्‍वासीगदेदा पाङ्‌बागेन मुला। तिनी य्‍हाङगदेन परमेश्‍वरला राज्‍यरी खबा कोलागदे, परमेश्‍वरला सन्‍तान, परमेश्‍वरसे चा तिग य्‍हाङदा जो म्‍हन्‍जीबा मुला भिसम य्‍हाङ सिएगै, खाइगै, ङाज्‍याङ तगै, परमेश्‍वरसे हाइमान जजा तगै भिसी आम्‍हन। थेतबारी य्‍हाङ चा ङाज्‍याङ तसी, घ्रेन तसी, स्‍य्‍हान्‍दोदा लोप्‍बागेन, अर्गुदा उद्धार लबागेन अगाडि बढ्दिजी भिसम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष पिन्‍ना। 13 पदरी भिबा मुला, दूध मात्र खाएर बाँच्ने मानिस चाहिँ धार्मिकताको निम्ति, धार्मिकताको वचनमा निपुण हुँदैन, किनकि त्यो बालकै हुन्छ। जैलेन वचन जेखेन ङ्‌यान्‍बा, जैलेन म्‍हिसे प्रचार लबा जेखेन ङ्‌यान्‍बा, स्‍य्‍हान्‍दोदा प्रचार लआखम्‍नी भिसम, थे चा तिग चीम? बालक कोला, थे लैनु कोला जेखेन तजी, जिले हाइमान अगाडि बढ्दी आखम। थेतबासेलमा य्‍हाङ जैलेन अगाडि बढ्दीबुल लागिरी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन ङ्‌यान्‍मैहेन्‍दे अर्गुदान पाङ्‌खम्‍तोःजी, अर्गुदान लोप्‍खम्‍तोःजी, अर्गुदान य्‍हाङसे थे बोठसी भ्रखम्‍तोःजी। परमेश्‍वरसे चा सित्तैमा पायौ, सित्तैमा देऊ भिसीमाम येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा लोप्‍बान मुला। थेतसी य्‍हाङ जैलेन लोप्‍सी अगाडि बढ्दितोःला। जैलेन पाप पुइसी, आज्‍यबा गे पुइसी, आज्‍यबा ओजो लसी भ्रबा आहिन। पापसे चा य्‍हाङदा हैमान खराब आल रो। पापसे तिगै आल। तर थे पापदा य्‍हाङसे पुइजी, पापदा य्‍हाङसे थुर्जी भिसम य्‍हाङदा खराब तला। पापदा चा य्‍हाङसे तिग लतोःजी? थुर्ला आदेनी, पुइला आदेनी, थेदा चा पीर ख्‍लातोःजी, थेदा चा ख्‍लासी भ्रतोःजी। जैलेन पुइसी चिजी भिसम हैमान य्‍हाङ तोर आत। थे पापसे य्‍हाङदा खराब लला। मान, म्‍हिसे मान चजी भिसम मान, नमिला मान, मेटासी, थे मेटासी य्‍हाङदा हैमान आसे। मेटासी आफै हसी य्‍हाङला सुङरी आवाङ। मेटासी चा जब य्‍हाङसे थुर्जी, य्‍हाङसे पुइजी, य्‍हाङसे य्‍हाङला सुङरी युजी भिसम जखेन य्‍हाङ सिला। मेटासी चा हैमान म्‍हि आसी। सामाहेन्‍दे जखेन सिला। सुङरी युमाहेन्‍दे जखेन सिला। तिनी पापगदे मुला य्‍हाङला ङाम ङामरी, आज्‍यबा गेगदे मुला य्‍हाङला ङामरी, तर थेदा य्‍हाङसे आकिन्‍नी भिसम य्‍हाङदा तिगैनोन आल थेसे। तर थे चिजदा चा तिग लतोःजी? किन्‍ना आदेनी। थेदा चा य्‍हाङसे य्‍हाङला ङामरी हाबुङ ला आदेनी। परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङदा चुह्रङ् भिसी लोप्‍बागेन मुला। य्‍हाङला जीवन चा अमूल्य जीवन, परमेश्‍वरसे पिन्‍बा अमूल्य जीवन। चु जीवन चा ओसन याङ्बा, थेह्रङ् ते उजु लसी याङ्बा आहिन, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दान पिन्‍बा जीवन हिन्‍ना। चुह्रङ्बा जीवनदा य्‍हाङसे तिग लजी मुला? लापरवाही लजी मुला। 1-2 लाखला मोटरसाइकल नोङ्जी भिसम म्‍हिसे तिग लला? तुरुन्‍तर भोर्सी सोबरी भोर्ला, वर्कसपरी भोर्ला, ज्‍यबा ज्‍यबा ग्‍लारी सोबरी भोर्ला। तर य्‍हाङला चु लाखौँ करोडौँ अरबौँला य्‍हाङला जीवन चा नोङ्मा बोल्‍से य्‍हाङसे आबो ह्रानङनोन मेकानिक ग्‍लारी, मेकानिक ज्‍यबा मेकानिक हाल हो भिमा य्‍हाङला प्रभु येशू, प्रभु येशूला छ्‌यारी, प्रभु येशूला उजुरी, पाउरी य्‍हाङसे पिन्‍तोःजी, समर्पण लतोःजी। येशूसे चा य्‍हाङला जीवनदा स्‍होसी य्‍हाङदा पिन्‍ना। चलब लपुङ्तोःजी येशू ख्रीष्‍टदा। य्‍हाङसे चा थेह्रङ् आलना लापरवाही लजी मुला। लापरवाही जीवन य्‍हाङसे सोजी, ओजो लसी चिजी भिसम य्‍हाङ हाइमान तोर दो आखम। प्रभुसे चा य्‍हाङदा तिग सुङ्बा मुला भिसे चा, एला जीवन ङादा पाउ, ङाइ एदा ङाला राज्‍यरी भोर्ला भिसीमा करार बान्‍दीबा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङसे तिग लतोःजी? परमेश्‍वरदा य्‍हाङला ङामरी थान्‍तोःजी, परमेश्‍वरदा य्‍हाङला जीवन पिन्‍तोःजी, परमेश्‍वरदा ङ्‌योइतोःजी, परमेश्‍वरला ङामरी नितोःजी। जमा, जमा जे य्‍हाङसे उद्धार मुक्ति याङ्ला। येशू ख्रीष्‍ट याङ्बा कदे तजी, वर्षौं तजी, तैपनि उद्धार मुक्ति भिबा चा था आरे। उद्धार याङ्बा था आरे, पवित्र आत्मा याङ्बा था आरे, अनि छुटकारा भिबा था आरे भिसम थे जीवन तिग काम? तिल काम थे जीवन? परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङदा एनीगदे अगाडि बढ्‍यु, ङजङ दोगो, घ्रेन दोगो। संसारला म्‍हिगदेसे य्‍हाङ तोर दोबा खाइमान मन परादी। तर य्‍हाङला आबा आमासे चा कोल्‍दुगु जैलेन ङजङ तगै, ङा भन्‍दा घ्रेन तगै, ङा भन्‍दा ल्‍हाना पर्दिगै, ङा भन्‍दा ल्‍हानान तगै, सेगै, खाइगै भिसीमाम थे आबा आमासे चा थे सोच्दिसी चिबा तमुला। ह्राङसे विचार लउ, दान्‍दे य्‍हाङला प्रशासनगदेरी, पुलिस, आर्मीरी च्‍याजी भिसम आबा चा हवलदार, कोला चा डिएसपी, एसपी, कर्नेल, जर्नेल तजी तमुला। तर थे आबासे तिग म्‍हन्‍जीला? ह्राङ हवलदार तसैनोन, ह्राङ चा सिपाही तसैनोन, कोला अझै तोर दोगै भन्‍नु। तर य्‍हाङला छिमेकीसे, य्‍हाङला उजुसे चा खाइमान थेह्रङ् सोच आदि। य्‍हाङला परमेश्‍वर येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा जैलेन तोर दोगै, तोर दोगै। स्‍वर्गरी भ्रबा धुइरी जब 40 दिन चु संसाररी स्‍युसी स्‍वर्गरी भ्रबा धुइरी येशू ख्रीष्‍टसे तिग सुङ्बा मुबा? र ङा दारे स्‍वर्गरी निबागेन मुला, दारे एन्‍दे एन्‍से ङाइ भन्‍दा ङजङ ङजङ, ङाइ भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदे एन्‍से लखम्‍ला भिसीमा आशिष पिन्‍सी भ्रबा मुला। चु संसारला म्‍हिगदेसे थेह्रङ् आभि। चु संसारला स्‍य्‍हान्‍दो ला लुसे थेह्रङ् आभि। थेन्‍देम ङा भन्‍दा आसेगै, ङा भन्‍दा कम तगै भिसीमा पूरान उजु लोप्‍सी आपिन्‍दो। थेतसी य्‍हाङ चा य्‍हाङला परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिग सुङ्बा मुला भिसम परमेश्‍वर भन्‍दा अझन ङजङ ङजङ गे लखम्‍गै भिसीमा य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। थेतसी य्‍हाङ जैलेन सेतोःला, जैलेन खाइतोःला, जैलेन अगाडि बढ्तोःला, जैलेन ग्‍लाक्‍कीरी चिसी, जैलेन चा उजुदा स्‍य्‍हान्‍दोदा, ल पास्टर आबा ङाला थोबो स्‍वाजी, ल पास्टर आबा ङाला काङ स्‍वाजी, ल पास्टर आबा ङाला या स्‍वाजी, दोगोदोजी। ह्राङ हानङ मुला, ल दोगोदोजी भिसी फोन लसी ङ्‌योइबला, ङ्‌योइबन लसी चिनु। तर थे प्रार्थना लबारी शक्ति, थे प्रार्थना लबारी अधिकार जुन दिन, जुन बेला य्‍हाङसे प्रभुदा विश्‍वास लजी, थेकुनु थे अधिकार य्‍हाङदा जम्‍मादान पिन्‍बाल मुला येशू ख्रीष्‍टसे। मर्कूस 16 अध्यायला 16 पदरी तिग भिमुला? एनीगदे विश्‍वास लबागदेसे म्‍हङ मुङगदे दङ खम्‍ला। एनीगदे विश्‍वास लबागदेसे बिरामीगदे फन्‍ना लखम्‍ला। एनीगदे विश्‍वास लबागदेसे मान थुङ्सैनोन एन्‍दा तिगै आत। एनी विश्‍वास लबागदेसे सर्प चुङ्सैनोन एन्‍दा तिगैनोन आत भिसी सुङ्बाला मुला। तर थे पाङ्मा बोल्‍से ङाइ सर्प चुङ्बारी निला, ङादा तिगै आत भिसीमाम त य्‍हाङसे थे मूर्ख लला, मूर्ख गे लला। परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बा मुला? परमेश्‍वरको परीक्षा नगर, परमेश्‍वरला परीक्षा लला आदे। परमेश्‍वरसे बचब लला भिसीमा उजु लला आदे। तिरेम याखर कि म्‍हि तिग तजिम रो भिसम तराईला ग्‍लारी स्‍योङ बाढी खसीमा दिम डुब्‍दिसीकै निजिम रो। दिम डुब्‍दिसीकै निजी, डुब्‍दिसीकै निजी। ओम म्‍हिगदे हाजिम रो, जम्‍मान हासी, ओइ, तिग्‍दा चिबा ए चोरङ हासी। हाउ, तर ए सिला भिसीमा छो पुइगाजिम रो तोरसे ग्‍याम, हेलिकप्टर ग्‍यामसे। छो पुइगामा बोल्‍से, ए, ङाला परमेश्‍वर हाला, ङाला परमेश्‍वरसे बचब लला भिसी चिजी जिम रो। लास्‍टरीम तिग तजिम रो भिसम, थे म्‍हि स्‍वर्गरी दोजिम रो। स्‍वर्गरी दोसीमा परमेश्‍वरदा गुनासो लजी भिजिम रो। तिग भिजिम? ङादा बचब लला भिबा परमेश्‍वरसेम ङादा चुरीका बजिम, स्‍वर्गरीका बजिम। परमेश्‍वरसे तिग सुङ्जिम रो भिसम, ङाइ एदा बचब लबारी पहिला म्‍हि पुइ मुबा। एसे आङ्‌यान्‍नी, ङाला परमेश्‍वर हाला भिसी चिजी। डुङ्गा पुइबा मुबा, ङाला परमेश्‍वर हाला भिसी चिजी ए। अब ङाइ हेलिकप्टर पुइबा मुबा, ए अझै परमेश्‍वर तोःला ङादा भिसी चिमाहेन्‍देम परमेश्‍वरला गे चा, ङाला गे चा, ङा मर खमाहेन्‍देम ङाइ चा तोर भबा गे जे लला। भिसीमाम सुङ्जीम। थेतबारी कति चोटि य्‍हाङला परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा हरेक थरीकासे, हरेक किसिमसे परमेश्‍वर य्‍हाङदेन बात लला। य्‍हाङदेन छ्‌याम थे परमेश्‍वरसे हरेक उजुसे घटनाग्‍यामसे परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम बात लबगेन लबा। तर य्‍हाङसे चुदे आघोनी भिसम य्‍हाङदा तिग तला? परमेश्‍वरनोन तोःला, परमेश्‍वरनोन तोःला भिसी भिसम स्‍वर्गरी दोला। थेतबारी परमेश्‍वरला बोलावट, परमेश्‍वरला योजना, परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे घोतोःला। आघोनी भिसम य्‍हाङ अप्ठ्यारोरी पर्तोः। तर तिनीला वचनसे तिग भिबा भिसम य्‍हाङ जैलेन लोप्‍सी चिला आतोः। लोप्‍बाहेन्‍सेम तिग ततोःजी? अर्गुदान लोप्‍बारी नितोःजी। मास्टर दोतोःजी, पास्टर दोतोःजी, अगुवा दोतोःजी, एल्डर दोतोःजी, डिकन दोतोःजी। अन्‍दे अर्गुदा लोप्‍बागेन, लोप्‍बागेन, लोप्‍बागेन भ्रतोःजी। चेला स्‍होबागेन भ्रतोःजी। बाइगैरी चेला स्‍हो भिबम कचेला स्‍होजी भिबम। बाइगदेसेम कचेला जे थेन स्‍होमुला। य्‍हाङ चा कचेला स्‍होबा म्‍हि आहिन। कचेला स्‍होबा होटलला म्‍हिसे स्‍होला। तर य्‍हाङसे स्‍होतोःबा चेला, परमेश्‍वरला कोल्‍दुगुदा बढब लबगेन, मण्‍डली भबगेन, चर्चरी भबगेन य्‍हाङ परमेश्‍वरला राज्‍य स्थापना लबगेन अगाडि बढ्दी चिन्‍सम परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मादान आशिष पिन्‍ना। थेतबारी य्‍हाङ जैलेन परमेश्‍वरला गे लसी अगाडि बढ्दीतोःला। य्‍हाङ चा तिग ततोःला रो भिसम, ओइमगेन यखर्की अगुवासे, यखर्की पास्टरसे बचन प्रचार लबगेन मुबा, थे पास्टरसे पाङ्बगेन मुबा, य्‍हाङ चा सिबा तार्ङा आहिन, सिबा तार्ङा आहिन, छोम्‍मन तार्ङा ततोःला रो। सिबा तार्ङा थे मरपट्टिन हन्‍दामन ब्‍योङ्ला, थे भ्रला रो थे बग्‍दीबा स्‍योङरीन मरजम निहामला थे। तर थे तोर हा आहाम। सिबा तार्ङा मर मजासे थे स्‍योङ न्‍हङरी भ्रला। स्‍योङसे थे त बोर्ला। तर तोरपट्टि निबा चा छोम्‍मन तार्ङा जखेन निहामला। य्‍हाङ चा छोम्‍मन ततोःजी। य्‍हाङ तोर तोर निबा म्‍हिगदे ततोःजी। जैलेन मर निबा, जैलेन ते खस्‍तीबा, जैलेन जिन्‍बा जीवन आहिन, य्‍हाङ चा अगाडि बढ्दिबा जीवन ततोःला। य्‍हाङला जीवन चा ओसन पिन्‍बा जीवन आहिन, परमेश्‍वरसे। परमेश्‍वरला गे लबारी, परमेश्‍वरला महिमा लबारी, परमेश्‍वरला आराधना लबारी य्‍हाङ चा चुन्‍दिबा। तिनी य्‍हाङगदे परमेश्‍वरला आराधना आलसम य्‍हाङला जीवन तिग खम? परमेश्‍वरला आराधना लतोःला य्‍हाङला जीवनसे। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला आराधना लतोःला। परमेश्‍वरला आराधना चा खाल्‍से लला? छोम्‍मनगदेसे लला, सिबागदेसे आल। थेतबारी य्‍हाङ चा छोम्‍मन तार्ङा ह्रङ् ततोःजी, छोम्‍मन तार्ङा जैलेन तोर तोर, तोर तोर, बग्‍दीबा स्‍योङला तोर तोर निला, मरपट्टि आनि थे। य्‍हाङ चा मरपट्टि निबा आहिन, तोरपट्टि निबा य्‍हाङ परमेश्‍वरला कोल्‍दुगु दोतोःजी। तिनीला बचनसे य्‍हाङदा कुल्‍बा चा तिग भिसम, खाइमान य्‍हाङ सिसी चिला आते, अनि सोसी भ्रतोःजी, सिएसीमाम अर्गुदा लोप्‍तोःजी, जैलेन लोप्‍सी जे चिला आते भिबा चा तिनीला बचनसे अनि य्‍हाङगदेदा शिक्षा पिन्‍बाला मुला। चु शिक्षा चा जम्‍मासेन लागू लतोःला। चु शिक्षा चा, चु बचनसे चा, अनि परमेश्‍वरला बचन चा खाह्रङ्बा रो भिसम, दुई धारे तरवार, क्‍यारपट्टिन थाला, चुपट्टिन थाला। ङाला जीवनरी थे लागू आतजी भिसम थे बचन काम आरे। थे बचनसे ङादान थुर्तोःला, अर्गुदान थुर्तोःला, जमाजक्‍यान बचनसे गे लला। य्‍हाङला परमेश्‍वरला बचन चा दुई धार तरवार मुला, थे दुई धार तरवार चा य्‍हाङसे चलब लला सेतोःजी। जमाजक्‍यान य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष पिन्‍ना। तिनी ङाइ पिन्‍बा बचन चोतेन तला, चु भन्‍दा ङाइ ल्‍हाना आपिन। बाँकी समय चा ङा मदन आस्‍याङदा धोन्‍ना। जम्‍मादान जय मसीह। मंगल लोप्चन आस्‍याङदा परमेश्वर मोलम दुन्‍सुगै। आस्‍याङला सेवकाईरी परमेश्वरसे अझै खबा दिनगदेरी शक्तिशाली भङ, ज्ञान, बुद्धि, परमेश्वरला अनुग्रहसे प्‍लिङ्‌गै।